शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल न बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं हैं। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो आओ कभी हवेली पर। के माँ ने माँ कही दीजो, चालेगा। बाप ने बाप मत कहीजो, तो हाड़का भांगी लाकेगा। काकसा। हाँ। मने मोहब्बत वई गी। नाना, मोहब्बत नी करनी। का? मोहब्बत ने ठंड एक हरीकी रे नाना, लागी जाए तो ढकना ऊंधा करी दे। कि जब तक जिंदा हूँ, साथ निभाऊंगा दोस्तों। कि जब तक जिंदा हूँ, साथ निभाऊंगा दोस्तों। जहाँ बुलाओगे, वहाँ आऊंगा दोस्तों। अगर नहीं आ पाया, तो समझ लेना। अरे, के लाड़ी नी आवा दे री। मौत का सीजन चल रहा है यारों, कि मौत का सीजन चल रहा है यारों। किसी की शादी में ना आ सके तो नाराज मत होना। जीवता रिया तो थाके नाना के मुंडन में खूब गुलाब जामुन खांगा ने खूब रायतो पियांगा। लॉकडाउन में तो असी हालत वई है कि आज सुबह सुबह मैं काकसा अलमारी खोली, अलमारी में ती नया कपड़ा ही बोल्या। जीमा चालां कई मालिक? तुम मेरी जान हो और तुम्हें मेरे दिल में रहना पड़ेगा। कि तुम मेरी जान हो और तुम्हें मेरे दिल में रहना पड़ेगा। थोड़ा दाई ने डाना ढोकलू लाक दे, नी तो भैंसा दूद देती बंद वई जा, आखी जिंदगी काली चा पीणी पड़ेगा। काकसा, एक शायरी हुणाऊं? हाँ, हुणा। कि दिल के अरमां आंसुओं में बह गए, कि दिल के अरमां आंसुओं में बह गए, ने हम कुंवारे थे, कुंवारे ही रह गए। भूली दो मांडा ना वेरो ढांडा।